छोड़ के डांडियों में अलख जगाना, अरे भोजन बत्तीसों जीमता तज भिक्षा का अन्न खाना, अरे शोर हुआ रणिवास में देखा नहीं पीछे मुड़ के, अरे भक्ति रा मार्ग और है लगी सोट काळजे करके। एड़ी कोई लिगनी लागी हुए। जय हो। गोपीचंद गौड़ बंगाले रो राजा हो। अरे। और खाली एक माता रे कहणे सूं एड़ा शब्दां रा बौण लागा, आपरो राजपाट छोड़ दियो। और है हजारों राणियों रोवण लागी। अरे। लेकिन गोपीचंद पाछो फिर नी देखियो कि म्हारे राणियों रोवे। जय हो। एड़ी लिगनी महात्मा लिखियो भी है कि खोज पकड़ सेंठे रहो, हरि मिलेगो आय। आय। और गज मस्तक अजिया चढ़ी, वा फिर फिर पतियों खाय। अगर नाळेरी माता रे दरबार में पधारिया न आपने अगर विश्वास है नाळेरी माता रे प्रति, अरे। तो एड़ो विश्वास सही है। जय हो। केड़ो? ये कोई भाई एवड़ लेन आवतो। अरे। बकरी कोई हिमाड़े में रहगी एकली। जय हो। एवड़ बीजो तो लेन आयो और एक बकरी लार रहगी। और ओळे दोळे तेजनो एक जंगली जानवरों गरट लगायो। अरे। और जंगली जानवर उन बकरी ने कहे, म्हे थने खाओं। बकरी के, थोड़ा म्हारूं छेटा रो। छेटा रो। के क्यों? के म्हारे दगे ओ पग मंडियोड़ो देख लो किन्नो है। अरे। वा के किन्नो है? के म्हारे घरे धणी रो पग है, घरे धणी के तू अठी बैठ रही, मैं हमार आऊं पाछो। पाछो आऊं। अरे। अरे वो पंजो मंडियोड़ो गंगा सिंह जी किन्नो? शेर रो। जय हो। और केसरी सिंह वे, अरे। जिन्नो इन धरती रे माथे पग पड़े, अरे। उठे घा ने बळनो पड़े। जय हो। और घा कदी हरो हो जावे, अरे। तो उन्हें मिर्गो कदी नहीं खावे। खावणी बात तो आगी है ठाकुर साहब, उन्हें हूंघे कोनी उन घा ने मिर्गो। जय हो। इतरी सिंघ री हेफ होया करे। अरे। और है महापुरुष कह्यो भी है कि जिन टाइम है वे जंगली जानवर उठूं बैक गेर लगायो। अरे। 3 पौर रात की और चौथी पौर री रात में शेर आपरो भक्षण करन हागे रस्ते आवतो हो। अन बकरी ने बैठी देखी, शेर के रे, ओपे तो पेट भलाई करन आया। अरे। अन सती बकरी रस्ते में बैठी, थोड़ो ब्रेकफास्ट भले कर लो। नाश्तो कर लां। बकरी ने कह्यो, मैं थने खाऊं। अरे। बकरी कह्यो, म्हारूं थोड़ा सेटा रो। के क्यों? के पहला तो ओळे दोळे फिर देखो, कितना जंगली जानवर रात है अठे आगा पासा होया। अरे। मने तो रात ही हिमालय चढ़ावता हो। मेल देता। अरे। लेकिन मैं तो इन पंजे रे सारे सारी रात जीवती रही कि मैं कह्यो, ओ म्हारे घरे धणी रो पग है। शेर जान देखियो, खुद रो पग मंडियोड़ो। अरे। शेर देखियो रे, अपने पंजे रे सारे बकरी हारी रात जीवती रहगी। अरे। अन हमें ओपे इनो भक्षण करो जणो आपणे जेड़ा कोई गया बीता नहीं है। वो प्रोग्राम कैंसिल कियो। अरे। और जंगल रो सब मोटो जीव वे कुण? हाथी। अरे। और हाथी इतो बड़ो वे न शेर कद में छोटो वे। अरे। पण आप जानो दुर्ग सिंह जी, उन सिंगणी अगर बच्चे ने जन्म दे, खमा। सिंगणी कोई भंडूरी ब्यावे ज्यों थोड़ी ब्यावे। अरे। सिंगणी तो नर और मादा दो बच्चों ने जन्म दे। अरे। और सिंगणी ब्यावती वे न हामे हाथी नजर सड़ जावे। अरे। तो जन्म लेवण वालो बच्चो जान हाथी रे चिपक जाए। जय हो। सिंह गज कद मारियो, कद भेटियो भरतार। भरतार। अरे जाति असर जावे नहीं, राजा टूटो लंक विचार। जय हो। उणी टाइम में हाथी ने शेर कह्यो के इन बकरी ने थारे माथे चढ़ाओ। हाथी धूजते धूजते बकरी ने चाढ़ी आपरे माथे। हमें के जा सरान लेन आओ। अरे। आप ही विचार करो, हाथी माथे बकरी चढ़ियोड़ी। अन पछे खेजड़ियों री लंबो कतरी कागी वे। ओहो, हरी हरी कोंपळो खावे ने हाथी रे माथे वा बकरी संगा करे ने मिंगणियों करे, हाथी माथे बकरी। जय हो। बीजो बकरी री आ हिम्मत, हाथी माथे मिंगणियों करे? नहीं चढ़ सकती। लेकिन उन्हें विश्वास हो वो पूर्ण हो। ठीक उणी प्रकारों कवि लिखियो, खोज पकड़ सेंठे रहो, हरि मिलेगो आय। आय। और गज मस्तक अजिया चढ़ी, पछे फिर फिर पतियों खाय। इतरो अटूट विश्वास सही है। और इतरो अटूट विश्वास जिने करियो, महात्मा लिखे, वन वीच भूप भरतरी तक मार्या ताक निशाना। निशाना। और सहजे ही मौका सध गया, गोरख का हो गया आना। अरे मुए मिर्ग को जिंदा करो, नहीं उतार धर दो बाना। बाना। और सिपटी नोखी राख री, शिष्य हुआ परीक्षा करके। अरे भक्ति रा मार्ग और है भाई, लगी सोट काळजे कट के। करके। अरे है राजा भरतरी, इन हिंदुस्तान री पवित्र नगरी। अरे। उज्जैन नगरी, जठे रा राजा हा कुण? भरतरी। और राजा भरतरी रे कई राणियों ही, पण एक राणी ही जिनो नाम हो दुर्ग सिंह जी, पिंगला राणी। पिंगला। और पिंगला रे साथे राजा रो अति प्रेम हो। अरे। अटूट प्रेम हो। अरे। और एक दिन आप शिकार खेलने गया। अरे। और छतरी रो कायदो हुए, शिकार नी मिले तो छतरी खाली हाथे पाछो नहीं आवे। और हिमाड़े में बैठा हुए, और जिन टाइम हिमाड़े में बैठा बैठा है, एक दरखत रे माथूं चिड़कलो नीचो पड़ियो। अरे। चिड़कली आई, मुंडे एकूको आळे मूं तिणको लाई। खमा। और पूरो आळो उन चिड़े माथे नोखियो। अरे। और चिड़ी उन्हें माथे बैठी और सूर्य ऊं अग्नि चेतन हुई और चिड़ी चिड़े रे हाथे जलन सती होगी। जय हो। राजा भरतरी आ आंखों ऊं बात देखी। राजा भरतरी गया महलों में, आपरी राणी पिंगला ने के, हे पिंगला, एड़ी मैं कदी आंखों ऊं देखी नी, कोनों ऊं कदी हुणी नी। एड़ी मैं एक अजीब बात देखी। अरे। पिंगला पूछे, काई देखियो प्राणनाथ पतिदेव? के देखे काई, मैं देखियो मिनख खत्म वे, लारी लुगायों सती वे। अरे। अरे पंखियों रे मोई एड़ी व्यवस्था है, पंखियों में सती प्रथा है। अरे। के काई देखियो, यो चिड़कलो खत्म होयो, चिड़ी एकूको तिणको लाई। उन टाइम में पिंगला राणी के, वो चिड़ो खत्म होयो, चिड़कली एक एक तिणको लाई, जणो घंटो 2 घंटा तो लागा। अरे। उन जीव ने तो 1000 जोजन पहुंच गया। उनने सती नी के, उनने के आत्महत्या। जय हो। तो के सती किन्ने के? पिंगला राणी के, सती तो उनने के जेके पति रा कोनों में समाचार आवते ही, अरे। जे की लुगाई प्राण त्याग दे, उनने कह्या करे सती। सती। राजा भरतरी के रे, लुगावड़ी आ बात करे, इनी परीक्षा लेनी चाहिए। अरे। राजा भरतरी आपरो आदमी लेन गया हिमाड़े में। अरे। आपरा कपड़ा उतार दिया, माथे खून रा नोख दिया छोंटा। छोंटा। ले जान के ए कपड़ा राणी पिंगला ने देजे के राजा साहब ने शेर खत्म कर दिया। जय हो। वो राजा रो आदमी गयो, पोळ रे मों बड़ियो रावळे री, और है झरोखे में बैठी राणी पिंगला। अरे। पोळ रे मों बड़तो देखियो आदमी ने, ने हाथ में राजा साहब रा कपड़ा। अरे। खून में होएड़ा। जय हो। राणी पिंगला है झरोखे में बैठी बैठी प्राण देखे है। त्याग लिया। जय हो। खत्म हो गई राणी। अरे। और गांव रा लोग भेळा हुआ और है राणी पिंगला रो संस्कार कियो और वो संतरी पाछो गयो हिमाड़े में। राजा भरतरी के, कह दे नी खबर। अरे। के राजा साहब, कहूं खबर कहूं, हाव जोग लुगाई होती, हाथों गमा दी। अरे। के काई बात करे? अरे। के म्हारे हाथों संस्कार करन आयो। अरे। उणी टाइम राजा भरतरी है दीवाना हो गया। अरे। दीवानो के किने? पागल ने। अरे। और पागल हो गया राणी के वियोग में, पिंगला रे। अरे। और माथे जठे राणी ने जलाई पिंगला ने, वा राख नोखेन करे, हाय पिंगला, हाय पिंगला। अरे। पाड़े गोरखनाथ जी री धूणी होती। अरे। गोरखनाथ जी आया, तूंबी वे न, देखो तिरण ने कोम आवे। अरे। संतों रे हाथ में वे। अरे। वा तूंबी ए महाराज पटकी भाटे माथे, ठीकरी-ठीकरी हुई तूंबड़ी। अरे। महाराज करे, हाय तूंबड़ी, हाय तूंबड़ी। अरे। राजा भरतरी करे, हाय पिंगला, हाय पिंगला। अरे। राजा रे कोनों में आवाज गी, राजा के, ए बाबा, पाड़े केड़ी दुकान मोंडी? अरे। तो के थें केड़ी दुकान मोंडी? तो के म्हारे पिंगला होती, हे आ अठे जलन राख होगी। के हे राजा, थारे पिंगला प्यारी ही, जेड़ी म्हारे आ तूंबड़ी प्यारी होती। अरे। ठीकरी-ठीकरी वेगी। तो के बाबा, एड़ी 1000 तूंबड़ियों लान दे दूं। अरे। तो के थारी एड़ी 1000 पिंगलाओं खड़ी कर दूं। महाराज जल लो कमंडल रो। अरे। लेन यूं मंत्र बोल दियो जल रो छिड़को उण शमशान भूमि में। अरे। हजारों राणियों खड़ी हुई। अरे। के थारी राणी वे जकी इण माऊं ले ले। टाल ले ले। अरे। एक रो हाथ पकड़ियो, वे तो सब माया री बणियोड़ी। अरे। ले जान महल में बैठाई। अरे। हमें उणों रे कहणे-कहणे हाले। अरे। और राजा भरतरी रा भाई हा वीर विक्रमादित्य, जेको विक्रम संवत लागे आपणे। अरे। और वीर विक्रमादित्य के, ओरिजिनल होता नी पिंगला, वे तो जल ने राख हो। हो गया, तो माया री बणियोड़ी। अरे। और ए कोई महल में घोड़ों रो हाणी आवतो। अरे। और ए अमर फल लायो कोई, एक कोई भगत अमर फल लेन आयो, राजा भरतरी ने बख्शिश कियो। अरे। राजा भरतरी के, राणी पहलके जल ने राख होगी। अरे। देखो राणी ने परो खड़ाओ, देखो मरण आली तो गिरे आ मिट जावे। अरे। राणी पिंगला ने दियो वो अमर फल। अरे। और ए राणी रे महल में कोई घोड़ों रो हाणी, उणे घोड़ों रे हाणी ने दियो अमर फल। अरे। और घोड़ों रो हाणी वेश्यावृत्ति रे अड्डे जावतो, उणे ले जान अमर फल दियो वेश्या ने। अरे। वेश्या देखियो रे, खोटा करम करूं, अमर होन भले कऊं करूं? अरे। राजा भरतरी जेड़े ने दूं, अमर होई तो परजा री सेवा करी। अरे। आ रावले पेश हुई। अरे। राजा भरतरी तो राजी हुआ के पहलके अमर फल आयो जो राणी खा ले, हमके आयो जो मैं खा लेऊं, दोई हजोड़े अमर हो जाऊं। अरे। हमें अमर फल है, ईश्वर सिंह जी, कोई 10-15 थोड़ी वे, अमर फल तो एक ही वे। अरे। राणी पिंगला ने बोलाई, धूजणी छूटी, गाड़ी बबलिंग करे। अरे। के मैं घोड़ों रे हाणी ने, बुलाओ घोड़ों रे हाणी ने। अरे। कसेड़ी में पेश कियो, घोड़ों रे हाणी रे आ धूजणी। के बापजी, मैं तो इण वेश्या ने दियो। अरे। उणी टाइम राजा भरतरी ने वैराग जागृत होयो। अरे। राजा भरतरी ने तीन चीज री मना ही। अरे। उत्तर दिशा शिकार नी जाणो। अरे। अन जे शिकार जाणो तो हुबर घोड़ी माथे जीण नी करणी। अरे। अन जे जीण करे तो काले मृग ने खत्म नहीं करणो। अरे। राजा भरतरी के, आपणे तीन ही काम आज करणा। अरे। राजा भरतरी गया, वो काले मृग ने खत्म कर, चार पगों टोंगड़ों बोंद, पूठाड़े लेन होया रवोने। अरे। हमें गुरु गोरखनाथ जी महाराज मिलिया। अरे। अरे, अठे ही म्हारी धूणी ने अठे ही शिकार करे। अरे। राजा देखियो रे, मने ओळख्यो कोनी भाई, मैं राजा हूँ। अरे। के महाराज, मिनखों ने हुकी धमकियों दीनी ओ, का तो मैं तो है सतरी हूँ, शिकार करणो म्हारो धर्म है। अरे। मैं कर दियो, थे महाराज भगमा पहरिया। अरे। का तो इणे जीवतो करो, नीं तो महाराज ये भगमा उतार ले लो। अरे। महाराज के, खोल दे, छोड़ दे मृग ने। अरे। हमें गंगा सिंह जी, मोरे कने मोटी ताकत है नी, आ बभूती आली है। अरे। महाराज झोली रे मूं सिपटी भर बभूती बुरकाई। मिरग जीवतो होन दौड़तो देखियो। अरे। राजा भरतरी काबू पग झेलिया। अरे। महाराज गुरु गोरखनाथ जी महाराज रा, के हे महाराज, मने चेलो बणा दो। और भगतमाला जिता संत हुआ। अरे। वे 12-12 साल परीक्षा लेन पछे महाराज उणां ने चेला बणावता। अरे। पण भक्तमाला एक ही संत एड़ा हुआ राजा भरतरी। अरे। जेके गुरु री परीक्षा लेन चेला बणे। जणो के, वन बीच भूप भरतरी तक मार्या ताक निशाना। निशाना। और सहजे मौका सज गया, गोरख का हो गया आना। आना। अरे मुए मृग को जिंदा करो, नहीं उतार धर दो बाना। बाना। और सिपटी नोखी राख री, शिष्य हुआ परीक्षा करके। करके। अरे भक्ति रा मार्ग और है, लगी चोट कालजे करके। फिर कहे, राजा द्रुपद अरे। और दुर्वासा मुनि अरे। दो एक पाठशाला में पढ़ता। अरे। उण टाइम द्रुपद राजा है। अरे। दुर्वासा मुनि ने कहे, अरे, के महाराज, जके दिन मने राजतिलक व्हेला, अरे, उण दिन आपे दोई दोस्त हों, आपे दोई भेळा रहों, आपे दोई मित्र हों। अरे। आधो राज मैं थाने मित्रता रे नाते परो देऊं। देऊं। द्रुपद ने दुर्वासा मुनि के, महाराज, कहणो होरो, करणो बड़ो दोरो है। अने बातों कहणी तो होरी है, करणी बड़ी दोरी है। और जोग संजोग पीनो आपो आपरे रस्ते गया। अरे। द्रुपद राजा ने राजतिलक होयो और महाराज अंतर ध्यान कियो दुर्वासा मुनि। अरे। और दुर्वासा मुनि रे एक लड़को हो, जिणो नाम अश्वत्थामा। अरे। आपे बैठा-बैठा विचार कियो के राजा आपां ने कहियो तो, भाई, हूँ राजा बणूं जणो आधो राज थाने देऊं। देऊं। अरे। आपणे राज ने कऊं करों? अरे। पण एक-दो गा परी दे नी। अरे। तो लियाओ जको दूध दूवन, टाबर ने पावन, मोटो करो। अरे। महाराज रावळे गया, राज कचेड़ी रे मों बड़िया। अरे। उण टाइम वे संतरी के रे, ए भाई, किधर जावे बाबा? अरे। अन अड़तू नजर पड़ी राजा द्रुपद री। अरे। द्रुपद के रे, मैं कहूं मारो ओ दोस्त है, तो अठे मारो भूंडो लागी। अने उठूं संतरियों ने कह्यो, धक्का देन महाराज ने रावळे मों बाहर निकालिया। अरे। और है आप जणो दुर्वासा मुनि गढ़ हस्तिनापुर नगरी रे मों निकलता। अरे। और हिमाड़े में एक दरखत रे नीचे आराम करे। अरे। और है ते जणो 100 तो कौरव ने पांच होता पांडव। अरे। जेके दड़ी खेले, गेंद खेले। अरे। वा दड़ी कोई एक कूप बेरे में पड़ जावे। अरे। एकदम हाको हुणियो, महाराज री नींद खुली। अरे। महाराज के रे, ए, कीं हाको करो? अरे। के मारी इने बेरे में दड़ी पड़ गई। अरे। महाराज एक बांसड़ो मंगायो। अरे। उणो तीखो सरकंडो बणायो। अरे। और निशाणो हांदियो, दड़ी रे माथे जान फूपो। बीजो बांसड़ो मंगायो, उणो तीखो सरकंडो बणा, उणने छटे माथे, यूं कर वा दड़ी लान बारे दे दी। अरे। जेड़े तो के मोरे है भाई साहब री एक अंगूठी पड़ी बेरे में। अरे। वा भी दे दी। अरे। और वे कौरव और पांडव जान धृतराष्ट्र और पंडु राजा ने के, अरे। एड़ा एक महाराज म्हे देखिया। तो के बुलाओ महाराज ने, लाओ जोइन। अरे। महाराज ने गढ़ हस्तिनापुर रे रावळे बुलाया। अरे। और धृतराष्ट्र और राजा पंडु कहे कि महाराज, थोने कठी फरवा री जरूरत है नी। अठे ई हिमाड़े में बणा दो कुटिया। अरे। 100 तो कौरव ने पांच ई पांडव। अरे। इयो ने आप विद्या पढ़ाओ। जिण जुग री जेड़ी विद्या चलती। अरे। वा विद्या में परिपूर्ण होता। अरे। जणो गुरु दक्षिणा में चेलो एक काम करतो। अरे। हमें तो चेला ही एड़ा ने गुरु ही एड़ा। अरे। क्योंकि महात्मा लिखी, दीनी थी पण लागी कोनी बंक नळी में फूंक। फूंक। अरे गुरु तो सामर्थ मिल गया पण चेले में रह गयो चूक। अरे गुरु लोभी चेलो लालची मिलकर खेले दाव। दाव। और दोनों ही डूब मरे बैठ पत्थर की नाव। नाव। गुरु के लेऊं रोकड़ा, चेलो के कई दिन करो उधार। अरे कलयुग में गुरु सस्ता मिले, रिपिये रा गुरु चार। बिल्ली गुरु बुगलो कियो न वर्ण उजळो देख। देख। अरे पार किसी विद उतरे, गत दोनों री एक। अरे भाड़ तेड़े भुजंग ने कर कर मन में रोष। रोष। अरे आपे कीना कोमड़ा किणने दीजे दोष। पछे मिन्नी एक दिन कोई परोटी माथो गा दी। अरे। दही चाटियो जेड़े मिन्नी ने चेतो रियो नी। दही चाटन री न मिन्नी देखियो माथो बारे काढो। अरे। माथो बारे निकलियो कोनी। अरे। मिनकी अठी अठी दौड़ी न भाटे री भींत रे कोई आपड़ियो पारोटियो। अरे। पारोटियो फूटो, पण गोंगो गळे में रह गयो। अरे। ऊंदरो रे बिल माथे गी न ऊंदरो गळो काढियो बिल में बारे। अरे। ऊंदरे देखी रे मौसी आज नवी ड्रेस की पहरी? अरे। एड़ा फैशन की कराए? अरे। ऊंदरे के आज यूं की करे? के हूं तो केदार गी थी। अरे। कोंकण पैरन आई। अरे। जीवड़ा मारना छोड़ दिया। अन मारे करणो पुण्य। अरे। जको ऊंदरे ने के इण बिल मूं निकलन होमले बिल में परो बड़े नी, तो 1 लाख रुपया दूं। अरे। थारी हात पीढ़ी खपे तो ही खूटे नी। इण बिल रा ऊंदरा इण बिल में जाय। जाय। रुपया देऊं लाख, पछे बैठो बैठो खाय। अरे। ऊंदरो तो गंगा सिंह जी होशियार वे। अरे। ऊंदरे के मौसी हो, मने तो बहम लागे। अरे। के बहम काणनो? हवुकारो खोटो है? अरे। ए थैलो भरियोड़ो पड़ियो लाख रुपया रो। अरे। के ना, थे हवुकार हो मने ठा है, पण मने मौसी बहम यो लागे, इण बिल मों इण बिल में जाणो। अरे। आ भौं हाव थोड़ी, थे भाड़ो घणो धोमो, जणो मने बहम लागे। अरे। अरे भौं थोड़ी ने भाड़ो घणो ने आ किस्मत थाय। थाय। अरे बिच में पड़ जावे बीजळी ते लाख रुपया कुण खाय? अरे। बारे मरते ही बीजळी पड़े तो मारो बाप लाख रुपया खाओ, कुण काम आवे? अरे। मिनी देखे रे ऊंदरो तो कब्जे आवे नी। जणो मिनी गी तळाव री तीर माथे। अरे। एक बुगलो बैठो, घड़ी आंखों मीचे ने घड़ी खोले। अरे। बुगले कह्यो, आज फैशन में आयड़ा नजूर जाओ। अरे। के हूं तो केदार गी ती, कोंकण पैरन आई, जीवड़ा मारना छोड़ दिया। अने मारे करना कोई गुरु। गुरु। अरे। तो बुगले कह्यो, रो तो अठे, फेर मारा जेड़ो मिले कोनी। जणो मिनी बुगले ने गुरु कर दियो ने बुगले रे जोड़े ही बैठी। अरे। मिनी बराबर ध्यान राख्यो। अरे। बुगलो घड़ी तो आंख मीचे ने घड़ी खोले। बराबर पाणी में कोई मछली धायने आवे ने बुगलो फट पकड़े। अरे। अन मिनी देखी रे तिरण हारू गुरु किया ने अठे तो बेटो आपरे ज्यों ही काम। अरे। क्योंकि मिनी री जगह थे रोटी मेल तुमार करजो, आंखों मीचन पछे रोटी रे मूंडो दे। अरे। जणो वा मिनी के, अरे। के ऊजळ वरण गरीब गत, एक चरण दो ध्यान। ध्यान। ऐ ऊजळ वरण गरीब गत, एक चरण दो ध्यान। ध्यान। अरे मैं जाणियो कोई संत, आ तो लपट कपट की खाण। अरे। जणो के बिल्ली बुगलो कियो वर्ण ऊजळो देख। देख। अरे पार किसी विद उतरे, गत दोनों री एक। पछे तो गुरु महाराज री चेले री बात। अरे। चेले ने गुरु रे एड़ो नेम पकड़ियोड़ो। अरे। जठे हूरजी अस्त वे। अरे। पछे महाराज धके पामडो ई दे नी। भलो ही धके हिमाड़ो वे। अरे। भलो ही वे गांव। अरे। अने भलो ही वे हेर। अरे। हेर री कोठी माथे गिया न अड़तो दिन बदियो। अरे। गुरु महाराज चेले ने कह्यो, बेटा, धूणी चेतन करो। अरे। चेले धूणी चेतन करी, महाराज चोले री जेब मों 2 आना रा पइया दिया। अरे। चेले ने कह्यो, बेटा, बाजार में जा, कोई फल फ्रूट वे तो ला। महाराज अन्न रो आहार करता कोनी, फलारी होता। अरे। चेलो बाजार में गयो। अरे। चेले देखी रे, 2 आना रा किता फ्रूट आई? महाराज खाई तो आपे भूखा रहो, अन आपे जीमो तो महाराज भूखा रही। अरे। सब्जी रे, माळी रे गाडे माथे मूळा ने गाजरों ने हकरिया ने देखिया। अरे। देखियो, माळी ने पूछे रे भाई, हकरकंद है, मूळा है, गाजरों कऊं भावे? अरे। वो के 2 आना री धड़ी। अरे। भाई, 2 आना रा 5 किला। इने के रे सब्जी सस्ती। अरे। पाड़े ऊबो फ्रूट रो गाडो। अरे। इने के रे आयोड़ा इने भाव तो इने ही पूछो। पूछ्यो रे भाई, पपीता, मौसमी है, सेव है, संतरा है, केला है, कऊं भावे? अरे। वो के 2 आना री धड़ी। अरे। भाई, ए ही 2 आना रा 5 किला। इने के रे अठे तो सब्जी लो न भलो फ्रूट लो, एक ही भाव। अरे। जेड़े तो इने मिठाई री दुकान में नजर पड़ी। अरे। इने के रे आयोड़ा हो तो भाव तो इने पूछो। जान पूछ्यो रे।